بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Azul ɣif-wen, aytma, istma, merḥba yes-wen, g useys-nnun Tifawt n wulawen. Tifawt n wulawen neɣ ixef issaddan, nna d-ittawin yat isekkin, yat lqaḍaya, nna ɣ-ittenfaɛen, in ca Llahu taɛala, la i ddin-nneɣ, wala i tudert-nneɣ. Taseddit n wass-a, ad t-id-nawi ɣef ttanemmur l-iliktruni. A ken-aǧǧeɣ d lfaqarat n tseddit-nneɣ, nɛayd ad ncemmel, in ca Llahu taɛala, awal-nneɣ. Iɣna Ṛebbi ma ɣrid a mmi. Iyyat a ma glan a tameṭṭuṭ-a dinax. Inna illa ɣif-s teṣṣan ifrax g tinmel. Iyyat a ccan tewlafin d lvidyuyat g lfaysbuk d linternet. Inna ɣer Ṛebbi itnigan, imkina gan inna ɣer ɣessa d-isnun tessa. Nnataij n uyad ur ẓilent ca, la ɣef lferd wala ɣef ljamaɛa. Ma i d-ittini usegda anseljem g ttanemmur neɣ d lmutanemmirin. Ttanemmur l-iliktruni, netta i d-iyan lmewḍuɛ n tseddit-nneɣ n wass-a. Ma i d-iyan ttanemmur l-iliktruni? هو الإنسان adday da itɛedda ɣef yukḍnin s lwasail n ttawaṣul lijtimaɛi. Da ntissin bi anna Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, zi nniɛam-ns, iyya-x-d ca n lwasail nna s nttemwaṣalin ger-atneɣ. Issuhin ɣif-neɣ Mawlana ɛezza wa jella, a ntwaṣel d midden ḍnin, waxxa beɛden. Iyya-x-d Ṛebbi subḥanahu wa taɛala tilifunat, iyya-d linternet, iyya-d lwatsap, iyya-d lfaysbuk, kull lwasail-aha ssuhnent ɣif-neɣ tudert-nneɣ. Da nestafad zi lwasail-aha, ayenna ɣ-inefɛen, la i ddin-nneɣ wala i tudert-nneɣ. Tid zi nniɛam nna ixeṣṣa bnadem ad ickeṛ Mawlana subḥanahu wa taɛala ɣif-sent. Lakin illa yan nnuɛ ḍnin n midden, usin lwasail-ad n ttawaṣul lijtimaɛi, ar deggan yit leḥwayej nna s da tɛeddan ɣef midden ḍnin. Usin ttṣawer-nsen, neɣ d usin lvidyuyat-nsen, ar hen-tncaren, a hen-annayn midden, ar ad isin midden lefḍayḥ-nsen. Wad a i d-iyan ttanemmur l-iliktruni. Bimeɛna, linsan nna itɛeddan ɣef yukḍnin, linsan nna itɛeddan ɣef lxuṣuṣiya n yukḍnin, neɣ d yukḍnin, iṣewwer yal linsan ḍnin, sawaan iyya aryaz neɣ d tameṭṭut, neɣ d lɛil, neɣ d tarbat, ar itezlaɛ ttṣawer-ns ḥma-k ad isin midden ma i d-iyya, neɣ d ar itezlaɛ lvidyuyat-ns ḥma-k ad isin midden ma idegga, wad a mi da nettini ttanemmur l-iliktruni. Ṭebɛan, linsan nna ideggan ayad ha, linsan ur teṭṭɛna ccexṣiya-ns. Linsan nna irtan ayenna ur iẓil i yukḍnin, ixeṣṣa ad iɛayd ḍar-as. Linsan nna ideggan ayad labedda ɣur-s ilin ca lasbab. Lasbab nna t-idefɛen ḥma-k ad idegga lexdayem-ad nna ur iẓil. Ṭebɛan, nnataij n uyad ur ẓilent ca, la ɣef lferd wala ɣef ljamaɛa. Linsan nna ikcem lmerḍ n ttanemmur l-iliktruni, ha-t-in yan ssusa nna d-ikcem lmujtamaɛ, ixeṣṣa ad as-naf lḥel, laḥqac da itsebbab yal lmacakil nna ur ẓilin, da itsebbab yit lumur nna ur iḥlin. Ixeṣṣa ad as-nsbayen bi anna ha-t aynna idegga, ha-t-in ixḍa deg-s. Bi annahu ha-t-in da itɛedda ɣef midden ḍnin. Bi annahu ha-t-in da ifeḍḍeḥ midden ḍnin. Bi anna ha-t ddin-nneɣ n lislam, idda-d ḥma-k ad munen midden, ad mɛawan midden, maci a nettemsefḍaḥ inegr-atneɣ, maci a nettemɛayar inegr-atneɣ. A ken-aǧeɣ d yal lmeched temtili, nɛayd in ca Llah taɛala a ncemmel awal-nneɣ ɣef lmewḍuɛ n tseddit-ad nna iyan ttanemmur l-iliktruni. Ay, iɣna Ṛebbi, maɣer id memmi? Ay, iɣna Ṛebbi, maɣer id memmi? Maɣer xa midden? لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ma kem-yuɣen a tameṭṭuḍt? Mag jran? Yak labas? Mag jran? Maci ɣir, smag llid ac-qqarex i ttilifun tessexsit. Ɣir ɣ ca wedɣar n twuri-nni teffeɣd. La, la, llix i twuri. Hatin ur llix la tturarex. La nurzu mas mi ra nedder. Ad ur tekkes, ad ur tekkes, ajict nsit n dunna imaɣrani. Iya, mag llan a tameṭṭuḍt? Ini-ax, ini-ax mag llan. Xlaṣ, terẓamt, wa ma nan kin ak ifadden-inu. Mag jran? Memmi-c, memmi-c iffeɣ zi tinmel, ur d-iɛayd. Ɣran-i, nnan-i ffɣen ifrax i listiraḥa, ɛayden kulci ɣas netta. Allig didi seqsax imeddukal-nnes, nnan-i lla ɣif-s ṭṭṣan ifrax g tinmel. Gan-as ca n tewlafin d lvidyuhat g lfisbuk d lanternet. Kulci lla ɣif-s iṭṭṣa. A lanternet, a lfisbuk. Had imukrisen, nesla nnix-as i memmi ad ibeɛd i wida, yak nnix kull. Ɛawd-ik, ɛawd-ik anddu ɣa nerzu memmi-tnex, anddu ɣer lkumisariya, neɛlu ṣṣbiṭarat, neɛlu mag llan midden, ɛawd-ik. Kulci kkix-s-id. Ur ujjix lkumisariya, didi ɣur-s. Ur ujjix tinmel. Nnan-i ɣas ddu, nnan-i ɣas ddu, mec illa ca umaynu ad am-nɣer. Iwa ya xub. Iwa lalla, ɣejdem, qqim i taddart. Nekkin ddix ad rzux memmi, ad ɛlux mani g illa. Nekkin ur ṭa ɣi ma ɣda hak taddart. S ttawil, s ttawil, genni. Allu? Is tufam memmi, yak? Is tufam-t, is tufam memmi? Waxxa, waxxa sidi, waxxa. Ṣafi, ufan-t, ufan-t. الحمد لله، الحمد لله. Wad lmechhed ttemtili da isbayyan lmuckil n ttanammur liliktruni, lmuckil nna da ittajja yan linsan ad iteɛda xf yukk ḍnin, yasi ṣṣift d tṣawer-nnes neɣd iger-ahen i lfisbuk, ar t-ittefḍaḥ, maci xas ɣer ayt temdint-nnes, wa innama lɛalam kulci. Laḥeqqac wasa'il n ttawaṣul lijtimaɛi da tent-ttannayn kull ma iyad legnus. Adday tgerd yan tteṣwira n yukk ḍnin, ar traɛad ad t-tfeḍḥed, ad t-tfeḍḥed ɣer ma iyad legnus. D uya da ittajja yan nnefsiya nna ur iẓil ɣer linsan nna ittuḍelmen, nna itteɛreḍen i ttanammur liliktruni. Lxedma-ad nna itegga linsan-a, hatin ur tt-iri Ṛebbi سبحانه وتعالى wala irḍa-tt الرسول صلى الله عليه وسلم. النبي صلى الله عليه وسلم inna-was i yan lḥadit xf midden nna da iteɛdan xf yukk ḍnin, isemma-yas النبي صلى الله عليه وسلم unna itbeɛ lɛawrat n ayt ḍnin. Inna النبي صلى الله عليه وسلم: يا معشر من آمن بلسانه ولم يدخل الإيمان قلبه. A wenna yumen xas s yils-nnesen, liman ur yufi abrid ɣer ul-nnes. Ad ur teɣtabat midden, لا تغتابوا الناس ولا تتبعوا عوراتهم. Ad ur sawalat i midden wala tqellabem xf wenna ur iḥlin ḥma ak-ahen-tfeḍḥem, ad tfeḍḥem midden. Hatin unna iteggan aya, hatin ad t-ifḍeḥ Mulana سبحانه وتعالى. Hat unna irzun ad ifḍeḥ yukk ḍnin s tṣawer, neɣd lfisbuk, neɣd s uyad kull n ttawaṣul lijtimaɛi, nna mi da ntsemma nukni ttanammur liliktruni, hatin da itbaɛ lɛawrat n midden. D unna itbaɛen lɛawrat n midden, d unna itqellaben ad ifḍeḥ midden, hat Ṛebbi سبحانه وتعالى ad t-ifḍeḥ. Max? Laḥeqqac iteɛda xf عباد الله. Linsan adday itɛedda xef ɛibad Llah, Ṛebbi subḥanahu wa taɛala netta ay-s itkellafen. Wa lihada ttnemmur aliktṛuni iga lḥajt n ur iẓil. Ha-t-in adday tɛeddad xef yan uryaz ḍnin, neɣ tamṭṭuṭ, neɣ d lɛil, neɣ tarbat, ar d-tfeḍḥed i wasa'il ttawaṣul lijtimaɛi, ha-t-in da-s tsebbabd i yan lmaraḍ, da-s tsebbabd i yan lḥala nnefsiya. Leḥqac tbedd-as yat lḥajt n ur iẓil. Ha-t-in da tsebbabd i yan itell lmacakil i lmujtamaɛ. Ur ixeṣṣa-ya nettu lmasa'il-aha. A wenna iqqiman i lqehwa yasi ttilifun, ar itṣewwar i yessi-s n midden. Ha-t-in tella ɣur-c yelli-c. Ha-t-in tella ɣur-c ultma-c. Ha-t-in tella ɣur-c tmeṭṭuṭ-ic. Han Ṛebbi ɛezza wa jalla idda a-c d-yazen ma ɣa-c ifḍeḥen, leḥqac Ṛebbi ɛezza wa jalla ur da iḍellem. Da ittrara s uyenna iga linsan. Mec tgid lxir, ha-t-in ɣur-c lajer, idi s tgid ccer, ar tɛeddad xef midden ḍnin, ha-t-in da-c d-ittazen Mulana ɛezza wa jalla ma ɣa ɣif-c itɛeddan. يا معشر من آمن بلسانه ولم يدخل الإيمان قلبه، لا تغتابوا الناس ولا تتبعوا عوراتهم. Ad ur tɛeddad xef midden, ha-t linsan-nna itɛeddan xef midden zi lɛalamat bi anna liman ur iddi ɣer ul-ns altu, isul xas xef yiles-ns, ixeṣṣa-ya ad irajeɛ ixef-ns, ixeṣṣa-ya ad ijtahed zi lumur-nna ixeṣṣa ad ijtahed, huwa ad ur itɛedda xef bnadem. Linsan adday itɛedda xef yukḍnin, linsan adday ifeḍḍeḥ yukḍnin, ha-t-in ur deg-s ixdim liman, ur deg-s ixdim ddin, ur deg-s ixdim tẓallit, ur deg-s ixdim walu. Leḥqac ddin-nnex n lislam idda-d ad ax-isṭeɛna lɛalaqat inger midden, idda-d ad isṭeɛna ssulukat-nnex d laxlaq-nnex. Linsan-nna ittattuyen i lmaraḍ-aha, ixeṣṣa ad idawa ixef-ns s mi? S ddwa n lislam, leḥqac ddin-nnex yan ddin-nna itdawan lqulub-nnex. A nannay, in ca Llahu taɛala, ma innan lmuwaṭinin i micro-trottoir, nɛayd ad ncemmel, in ca Llahu taɛala, awal-nnex xef lmewḍuɛ n tseddit-nnex. Ttnemmur aliktṛuni iga ict lɛat n ur iḥlin, macan tella ɣur-x cigan i tmazirt-nnex. Max? Leḥqac medden ur ta iwiḍen yiwen ufrak nna g nnan ad ssemrasen imassen n tiknulujiya neɣ d wasa'il ttawaṣul lijtimaɛi. Da nṭraɛ bi annahu ttnemmur aliktṛuni iyyat ḍḍahira inna intacer yumgaru-yi-d s yan ccekl histiri i lmujtamaɛ-nnex. Matalan, ccexṣ, da ddit tackaya n ccexṣ, da itɛayyar gwayyur ɛla ḥasab lɛib da gi-s illan netta. Yaɛni lɛib da illan g ccexṣ-an, da ittudu, yaɛni matalan, sawa'an iga cafahi ɣ lwaqiɛ, neɣ d idda, da itteltaja s aliktṛuni. Riɣ ad as-iniɣ i medden-id dɣa, ur id nekkni ad iheyyan medden-inna bac ad d-isini g lmuwaṣafat-nna nra. Ayenna Ṛebbi itnigan, imkinna igan ayenna, ixeṣṣa ad d-isnun neṣṣa, neɣ ad d-isnun istehza, li'annahu ttnemmur ddeɣ da iskar-itsen lmacakil graves. Yaɛni ttnemmur addat, yaɛni da sers itɛerraḍ kulci. Sawa'an iga matalan amuc, neɣ iga umlil. Yaɛni llan wid da iteddun ila daraja n likti'ab, lintiḥar, li'annahu matalan iga-t istehza zi ccexṣ. Zi matalan, zi la taille-ns, neɣ d le corps-ns, neɣ d la couleur-ns, neɣ d les grimaces-ns imkinna igan, da t-ittajja ad iɛic yan likti'ab daxili, ur iẓar s-itḥassa ɣir netta daɣ mi d-tuqaɛ. Mkinɣi, matalan, annahu yiwen lwesf iwya, da t-in-ittafham, da t-id-ittawi ɣas ljahl. Bnadem ur ta ifrik s mulli-ns neɣ d mulli n ttiknulujit, akked ma s-ixṣṣa ad teg s ttiknulujiya-nneɣ. Ixṣṣa ad neg insaniyen, ixṣṣa ad nissin ma nskar, ad neg waɛiyen s wid dɣa nskar, lafɛal dɣa nskar. Tanemmirt cigan i lmuwaṭinin nna d-yiwin iwaliwen-nsen, ṣḥan iwaliwen-nsen, nna nnan xef ttnemmur aliktṛuni, nnan bi anna lafɛayel-nna idegga linsan-aha ur ẓilent walu. Ṣḥiḥ, li'annahu da ittsebbab i yan lḥala n ur iẓil i linsan nna xef itɛedda. Linsan adday ikker tifawt yaf-d ttṣawer-ns llant i lmawaqiɛ n ttawaṣul lijtimaɛi, yittent ttṣawer n ur ixṣṣa, n ur iri linsan a tent-yannay, yufa-tent-in llant zellɛent. Ha-t-in da ittsebbab i yan lḥala nnefsiya n ur iẓil. Da ittsebbab i yan ḍḍarar i yan linsan ḍnin. Cḥal n uryaz ayd ibḍan d tmeṭṭut-ns xas zi ttṣawer tuzellɛent i lmawaqiɛ n ttawaṣul lijtimaɛi. Cḥal n terbat ay nufa ttṣawer-ns zellɛent, igra n ččan yuk, nna ma ur iẓil wul. Leḥqac linsan-nna ittsebbaben i yan ḍḍarar i linsan ḍnin, ha-t-in bnadem-nna ɣur-s lmaraḍ g wul, ixṣṣa-s ddwa. Linsan-nna ittefraḥen i ḍḍarar n yukḍnin, n gma-s aneslem, ha-t-in linsan-a ur iṭṭɛna walu. Illa lmaraḍ deg wul-ns, wa huwa lmaraḍ n lḥasad. Linsan-nna itfḍaḥen i ukḍnin, laḥqac injeḥ i lɛamal-ns, laḥqac injeḥ i tudert-ns, laḥqac injeḥ i leqraya-ns, aha iḥesd-t, yiri ad as-isut lexḍit s ttanemmur liliktṛuni, ixṣṣa ad iɛayd ḍar-as, ixṣṣa ad idawa, ad idawa ixef-ns. Ddin-nnex n lislam, yan ddin-nna d-iddan ḥma-k ad ax-ic ddwa i wulawen-nna mṛeḍnin. Ulawen mec mṛeḍen, da ttɛayaden ɣer Mulana subḥanahu wa taɛala, ḥma-k ad asen-ic ddwa. Ddwa-nnex iyya Ṛebbi ɛezza wa jella i Lqur'an lkarim, d iwaliwen n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallama, da ax-ttaǧǧan a nbɛed xef uya. Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam inna-yax: unna isserr yan umumen, da t-isetter Mulana ɛezza wa jella la i ddunit wa la i lixra. D unna ifḍeḥen i ukḍnin, da t-ifḍeḥ Mulana ɛezza wa jella la i ddunit wa la i lixra. Wa d unna ittabaɛen ttanemmur aliktṛuni, ha-t-in idda g yan ubrid-nna ur iẓil. Ha-t-in idda g yan ubrid-nna t-issawaḍen xas ɣer ayenna ur iẓil. Han midden da teddun ɣer dat, ar ittɛayad netta ɣer ḍart. Han midden da ṭṭraɛan nnaqa'iṣ-nsen ḥma-k ad hen-ṣelḥen, da ṭṭraɛan ayenna ur disen iẓil ḥma-k ad t-ṣelḥen, da ṭṭraɛan leɛyub-nsen ḥma-k ad hen-kksen ḥma-k ad zayden ɣer dat, iqqim netta iḥḍa xas leɛyub n midden, ittu leɛyub-ns. Unna ittabaɛen leɛyub n midden, da itɣima xas dis. Laḥqac ur iyyi lhemm-ns xas ad iraɛa nnaqa'iṣ, ad iraɛa leɛyub n midden, ḥma-k ad hen-ifḍeḥ. Ur ɣur-s teqqim lxedmt xas ad ittabaɛ midden, ittabaɛ ayenna ur iẓil i midden, ar hen-ifḍeḥ. Da as-ittakka Ṛebbi ɛezza wa jella ya lmaraḍ-nna ur iẓil. Matta netta? Wa huwa da t-ifḍeḥ Mulana subḥanahu wa taɛala. Unna ittabaɛen nnaqa'iṣ n yukḍnin, usar izayed ɣer dat, laḥqac ur da as-ittbayan ixef-ns. Da iṭṭraɛa xas midden ḍnin, da iṭṭraɛa xas leɛyub n midden ḍnin. Ḥma-k ad hen-izellɛ i lfaysbuk d uyad, ma ɣa yawi zi uyad? Walu. Xas nnefs-ns tra ayenna ur iẓil, nnefs-ns lxabita tra ad ṭṭraɛa midden ḍnin da tuɛeddaben, da trun, da ttɛanan. Daha ya nnefs-nna ur iḥlin, iḥareb-t Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, iḥareb-t Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallama, lliɣ inna am wenna d-iwix i lḥadit: يا معشر من آمن بلسانه ولم يدخل الإيمان قلبه، لا تغتابوا الناس ولا تتبعوا عوراتهم. Linsan-nna ittabaɛen lɛawrat n midden ḍnin, ha-t-in inaqes liman-ns. Laḥqac liman n ddin n lislam ya liman-nna icemmel, ya liman-nna iran s unslem ad iddu ɣer dat, ad izayed ɣer dat, ad yili s ya lɛalaqa-nna iẓil d aytma-s, d waǧǧar-ns, d kull inselmen. Ad ax-yerr Ṛebbi d imumen, ibɛed-ax ttanemmur aliktṛuni. A nannay ma nnan ca lmuwaṭinin i yisqsiten-nsen. Nɛayd in ca Llahu taɛala, ad ncemmel awal-nnex. Illa dari yan ssual muwejjeh l lɛellama, ad as-niniɣ kifac ttanemmur ad iwled lḥiqd d lkṛahiya bin medden g daxil lmujtamaɛ. Ma da teqṣaḍ s ttanemmur aliktṛuni? Rix ad isinx, ɣur-i lefḍul. Ma i d-igan tannayt neɣ d ma i d-ittini usegd aneslem g ttanemmur d lmutanammirin? Matta lasbab lli ittaǧǧan bnadem ad imars ttanemmur aliktṛuni? Is ttaṭawwur atiknuluji ad igan ssabab g linticar n ttanemmur aliktṛuni? Tanemmirt cayyan i lmuwaṭinin-nna d-yiwin isqsiten-nna d-iddan i lmewḍuɛ n ttanemmur aliktṛuni. Idda-d kan useqsi ma i d-inna ddin n lislam i ttanemmur aliktṛuni. Rubbama njaweb xef ssual-a g wawal-nnex, bi anna ddin n lislam isseḥrem ad itɛedda linsan xef yukḍnin. Linsan-nna itɛeddan xef yma-s aneslem, ha-t-in ur ili wudem ɣer Mulana subḥanahu wa taɛala. Linsan-nna ifeḍḍḥen yukḍnin, ar as-ittsebbab lmacakil, ar as-ittsebbab lazamat nnefsiya, ha-t-in isseḥrem Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ayad, isseḥrem Sidna Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallama lxedmet-ad, iɛtaber-ten Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallama zi qelt liman. Laḥqqac liman adday ikcem ɣer ul, da t-iseṭṭaɛna, da t-ittaǧǧa yan wul nna izdiyen, yan wul nna ittertun ayenna iẓil i midden ḍnin, maci da sen-ittertu ayenna ur iḥlin. Liman adday ikcem ɣer ulawen-nnex, da ittaǧǧa amumen da ixeddem, da ittaǧǧa amumen da iteddu xas ɣer dat, da ittaǧǧa amumen da isetter yuk ḍnin, waxxa d-isyan ayenna ur iẓil, da t-isetter, laḥqqac issen bi anna Ṛebbi عز وجل ha-t-in idda a t-isetter la i ddunit, wala i lixra. Wa lihada, wenna ittgan lafɛayel n ttanammur liliktruni, ha-t-in idda g yan ubrid nna ur iẓil, ha-t-in idda isexxeṭ Mulana عز وجل. Aseqsi wis sin, da ax-ittini zeɛma matta ṭṭariqa nna nettini i linsan-ad nna ittublan s lebla-yad n ttanammur liliktruni. Ad as-nini bi anna wa ha-t-in teddid i ubrid nna ur iẓil. Ad as-nini bi anna ha-t-in midden ḥḍan leɛyub-nsen ḥma-k a nt-ṣelḥen, cekk teḥḍid leɛyub n midden ḥma-k a nt-tefḍeḥd. Teḥḍid leɛyub n midden ḍnin, tettud leɛyub-ic. Ur illi can yuk, illa, ur illi lɛib. Walakin mas bḍan midden, illa yuk da iṭṭraɛa leɛyub-nnes ḥma-k a nt-iṣeḥḥa ad izayd ɣer dat. Yili yuk ur da as-ttbayanent leɛyub-nnes, da ttbayan xas leɛyub n midden ḍnin, laḥqqac iḥsed g wul-nnes. Ul-nnes illa dis lḥasad d lbeɣḍa, ar ittannay xas ayenna ur iẓil ɣer midden ḍnin ḥma-k a hen-ifḍeḥ. Da as-nettini ɛayd ḍar-ac, han ayenna tgad ha-t-in ur iẓil walu. Idda-d yan useqsi i lfaysbuk, da is-ittini matta nnaṣiḥa nna nettqeddam i linsan nna iddan i ubrid nna ur iẓil n ttanammur liliktruni. Nnaṣiḥa nna iẓil hiya nnaṣiḥa n Sidna رسول الله صلى الله عليه وسلم, nna ax-innan bi anna linsan nna ilhan i leɛyub n yuk ḍnin, ha-t-in da itettu leɛyub-nnes. Linsan nna ur da iṭṭraɛan ayenna ur iẓil g wudem-nnes, ar iṭṭraɛa xas g wudmawen n midden ḍnin, usar izeddi wudem-nnes. Allig nnan yit n lḥukama, wenna ittannayen can cwi n lusex i tiṭ n gma-s, ur da ittannay akecciḍ annect n mi g wudem-nnes, ha-t-in usar izeddi wudem-nnes. Linsan nna ittabaɛen ayenna ur iẓil i gma-s aneslem, ur da as-ittbayan bi annahu ha-t-in udem-nnes ha-t-in iwessex. Bi anna ha-t-in dis awd nta leɛyub, ixeṣṣa-s nta irar lbal, ḥma-k ad izayd ɣer dat. Wenna ilhan i leɛyub n yuk ḍnin, usar izdi ixef-nnes zi leɛyub-nnes nta. Laḥqqac ur da as-ttbayanent leɛyub-nnes, da as-ittbayan xas ayenna ur iẓil ɣer midden ḍnin. Amma ixef-nnes ur da is-iṭṭraɛa, ur da is-iṭṭraɛa leɛyub-nnes. Allig ar ttinin syadna imezwura bi anna aḍad ur da iteddu s yimci, da iteddu xas s yimci. Bimeɛna linsan da iṭṭraɛa xas ayenna ur iẓil ɣer yuk ḍnin. Ur da iṭṭraɛa ayenna ur iẓil g yixef-nnes ḥma-k a t-iṣeḥḥaḥ. Da ax-ittini Rrasul صلى الله عليه وسلم: طوبى لمن شغله عيبه عن عيوب الناس. Ay aɛrid tiya n linsan nna ilhan i leɛyub-nnes, yaǧ leɛyub n midden ḍnin. Ttanammur liliktruni, aytma istma, iya lḥact nna illa yan ḍḍarar axatar xef lmujtamaɛ-nnex, xef lafrad, ur ixeṣṣa ad inxyil i wiyaḍ, laḥqqac ddin-nnex n lislam iya ddin nna izdiyen, iya ddin nna iran a nddu ɣer dat, maci a nɛayd ɣer ḍart. Ad ax-iy Ṛebbi zeg winna beɛɛednin i ubrid-ad nna ur iẓil, iy-ax zi yimumen nna ḥeqqanin. Niwḍ ɣer acemmel n tseddit-nnex n wass-ad, niwi-t-id xef ttanammur liliktruni, nesbayn ayenna ur iẓil i ttanammur liliktruni, nesbayn nnataij nna ur iẓil nna ax-d-ittsebbab ttanammur liliktruni, nenna ma nesbayn mayd inna Ṛebbi عز وجل, mayd inna Rrasul صلى الله عليه وسلم xef ttanammur liliktruni. Ad inqqa Ṛebbi lmujtamaɛ-nnex zi ssulukat-ad nna ur iẓil, iy-ax zi yimumen nna ḥeqqanin, u ǧǧix-awen lman d lehna, ar yan tseddit tayaḍ ya lmewḍuɛ ujdid, إن شاء الله, ar diz dawen-ttinix aytma d istma. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.